Cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu. Ukāsa. ຂ້ານ້ອຍຂໍອັນເຊີນເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ເຊິ່ງສະຖິດຢູ່ເທິງສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ກັບພູມເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດຢູ່ໃນວິມານເທິງຍອດເຂົາກາດ ໃນອາກາດ ແລະເກາະດອນກໍດີ ໃນໄຮ່ນາເຮືອນຊານພູມສະຖານ ແລະວັດວາອາຮາມທີ່ນີ້ກໍດີ ແລະອັນເຊີນຍັກ ຄຸດ ຄົນທັບ ຄົນທັນ ແລະນາກທັງຫຼາຍ ເຊິ່ງສະຖິດຢູ່ໃນນ້ຳ ແລະເທິງບົກ ທີ່ຮົກເຮື້ອ ແລະບໍ່ຮາບພຽງອ້ອມແອ້ມນີ້ກໍດີ ຂໍຈົ່ງສະເດັດລົງມາຮ່ວມໄຫວ້ພະ ຮັກສາສິນ ກິນທານ ຟັງທຳ ເທດສະໜາ ດອມຝູງຂ້າທັງຫຼາຍໃນວັດວາອາຮາມແຫ່ງນີ້ ໝົດທຸກອາດທຸກອົງແດ່ກໍຂ້າເທີນ. Sādhu. ພ້ອມກັນໄຫວ້ພະເດີ. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva. Vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayaṃ kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Ukāsa āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, āma bhante. วัดพนาสุคุณนี่ Namo สามรอบ. Namo tassa. สามรอบ Namo tassa, namo tassa. Sādhu. Ukāsa vipattipaṭibāhanāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Sakkāraṃ karoma. จุดเทียนเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลาน ให้จุดเทียน สี่แจกอะไรก็ได้ บอกว่าดอกนั้นมัน บ่เว้าดอก มันต้อง มันเล็กเก่ามาหลัง พร้อม แล้วมันตกลงกันใช่ไหม ได้ ไหว้พระรับศีลธรรมดา แล้วเราจะรับเป็นเทศน์กัณฑ์นึง เทศน์กัณฑ์นึงจะถวาย ครับผม ผู้ใด เพิ่นว่า ยัง เอา เอา บ่ได้ บ่ได้ สูตรปกติคือธรรมดานี่ เออ สูตรมันต่างกัน ได้ ได้ สูตร ลาดอะไรฮะ ลาดแล้ว ใช้คือบ่มามนต์มาสนุก สน้อยมนต์น่ะ จะมาพูดมาหอม เออ ลาด เออ อันนี้แหละ ตัวนี้มาสูตรจบก่อน เออ เอาตัวมันง่าย ตัวเดียว เจ้าที่ตัวเดียว มันสูตรจบแล้ว ลาดตัวนี้ จบตรงนี้แล้ว แล้วเราก็ถวายปัจจัยเพิ่นเนี่ย ถวายปัจจัยเพิ่น ปีต่อปี ผู้ใดแต่งมา อ๋อ ปกติอันนี้คือทุกปีอันนี้เนาะ อันนี้เนาะ นี่คือทุกปีเนี่ย ไหว้พระรับศีล รับสูตรคุณ ราธนาเทศน์ เทศน์แล้วก็ถวายปัจจัย แล้วคารวะพระพรจบ เออ มันสูตรจบแล้วก็เป็นราธนาเทศน์ มันก็หลังจากราธนาเทศน์ มันก็ทุกที่นั่งเนี่ย ก็จะมีทาน ทานดังเดิม มื้ออื่นนะ ถวายกอง มื้ออื่นถวายกอง ถวายต้น ถวายปราสาท มื้ออื่น มื้อนี้จะถวายปัจจัยเนาะ ก็แล้ว มื้ออื่นจะเป็นถวายกอง ปราสาทเพิ่น ต้นเงินผู้สังฆทาน มื้ออื่นถวายเครื่องใส่บาตรพร้อมกัน มื้อเดียว มื้อนี้จะสุดที่นั่งเลย แล้วก็ปัจจัยเนี่ย ฐานะเนี่ย จะแปลก็แปล ปัจจัยเท่านี้ของชาวบ้าน ของมัน ปัจจัยภายในต่างประเทศ เออ แน่นอน เออ ทั้งหมดเลย อันไหน มนต์เลย คุณพิสุทธิ์ มงคล มนต์ไขสงฆ์เข้ามาเลย เพิ่นมาแล้วนะ ครูบาอาจารย์มาแล้ว เออ ได้เวลา ฮัลโหล เนาะ ขอเชิญกับพระอาจารย์เนาะ ขอเชิญนิมนต์เนาะ เข้าประจำที่เนาะ ก็ถือว่าพิธีไหว้พระรับศีลเนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราธนามงคลกับราธนาสูตรไปแล้วเนาะ ขอเชิญกับพระอาจารย์เนาะ ก็ขอนิมนต์เลยเด้อ ขอเชิญเดินเข้าประจำที่เนาะ ประจำอาสนะ ประจำเก้าอี้ หรือว่าบัลลังก์เนาะ ที่ทาง คณะกรรมการเพิ่นจัดสรรไว้ให้เนาะ ขอน้อยเนาะ ขอนิมนต์เด้อ หาเบิ่งเด้อ บริการน้ำดื่มน้ำสังมาถวายเพิ่นเด้อ มีกาแฟบ่ หรือว่าน้ำปานะอันใดก็เอามาถวายเพิ่นได้เด้อ บ่เป็นหยังเด้อ ถามแล้ว ไว้สองตัว Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ, jātiṃ, abhinikkhamanaṃ, padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā, Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti, yañca Vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ, brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ, paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca, pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca, vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ, puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca, ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Maṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Khandhaparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā hessatīti. Dhajaggaparittaṃ. Tattha sukhena rakkhantu buddhā santiṃ karā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantu sabbe rogā vūpasamentu te. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhamma desanā, sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Divā tapati ādicco, rattiṃ ābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Suvaṇṇabhūmiṃ gantvāna soṇuttarā mahiddhikā pisāce niddhamitvā brahmajālaṃ adesayuṃ. Ete sabbe yakkhā palāyantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu, sīlaṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu, sīlaṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu, sīlaṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu, sīlaṃ rakkhantu, sotthiṃ gacchantu devatā. Buddhatejasā ratanattayadhammikā ādi sabbadhi sippadhi devā nārāyaparamissarā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca salamāpajjeyapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhi nadi nadi jaya jaya, gaganalatanalanisaya nirayasaya sumeno rājjaguṇarajī jaya jaya, gambhīrasombhī nāgendanāgī pisāca bhūtakālī jaya jaya, dunnimittarogī jaya jaya, siṅgīsudādānamukhajā jaya jaya, varuṇamukhayātrā jaya jaya, campādināgakulagantho jaya jaya, kassapo naṃ sūraṃ sukuraṃ puthaṃ, sīhabyagghapāṇibhāsaṃ jaya jaya, varuṇamukhayātrā jita jita se nārī puññasuddhi norādhī jaya jaya, sukhā sukhā jīvī jaya jaya, dharaṇītale sadā sujayā jaya jaya, dharaṇī santin sadā jaya jaya, maṅkarājaraññā bhavagge jaya jaya, varuṇayakkhe jaya jaya, rakkhase surabhujatejā. jaya jaya, bhūmigaṇā jaya jaya, rājādhirājasājjaya jaya jaya, paṭhaviṃ jaya jaya, arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya, mahesuro haro harindevā jaya jaya, brahmā cūlago jaya jaya, nāgo virūḷhako virūpakkho ca, candimā ravi indo ca, venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho, kumāro dhataraṭṭhako, mahādevā siddhitāpasaādayo, isino sāvakā sabbe jaya, rāmo bhavantu te jaya, dhammo ca saṅgho ca, dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena jayasotthī bhavantu te, etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sirimanto ayaṃ mārassa ca pāpimanto parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā gaṇā mahesino, jayo pi buddhassa sirimanto ayaṃ mārassa ca pāpimanto parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā gaṇā mahesino, jayo pi buddhassa sirimanto ayaṃ mārassa ca pāpimanto parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā gaṇā mahesino, jayo pi buddhassa sirimanto ayaṃ mārassa ca pāpimanto parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā gaṇā mahesino, jayo pi buddhassa sirimanto ayaṃ mārassa ca pāpimanto parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā gaṇā mahesino, jayo pi buddhassa sirimanto ayaṃ mārassa ca pāpimanto parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā gaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ເນາະ ຖືວ່າພິທີສູດປະລິດມຸງຄຸນ ກໍຖືວ່າຈົບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຕໍ່ໄປເນາະ ກໍຈະໄດ້ຟັງເທດໜຶ່ງກັນເນາະ Sādhu, sādhu, sādhu. Ādikalyāṇaṃ, majjhekalyāṇaṃ, pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ, kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ, brahmacariyaṃ pakāsetha no, okāsa ārādhanaṃ karoma. ເອົາ ຕໍ່ໄປຕັ້ງໃຈສະດັບຮັບຟັງພຣະສັດທັມເທສະໜາ ເປັນປັນຍາບາລະມີ ສຳນັກແລ້ວໃຫ້ທ່ານພໍ່ອອກແມ່ອອກມາໝົດສິບຄົນ natvāna pāpaṃ sugataṃ sirasā namāmi, dānapāramī sampanno itipi so bhagavā, dānaupapāramī sampanno itipi so bhagavā, dānaparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi arahaṃ vata so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Sīlapāramī sampanno itipi so bhagavā, sīlaupapāramī sampanno itipi so bhagavā, sīlaparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi sammāsambuddho vata so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Nekkhammapāramī sampanno itipi so bhagavā, nekkhammaupapāramī sampanno itipi so bhagavā, nekkhammaparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā, vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Paññāpāramī sampanno itipi so bhagavā, paññāupapāramī sampanno itipi so bhagavā, paññāparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi sugato vata so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Viriyapāramī sampanno itipi so bhagavā, viriyaupapāramī sampanno itipi so bhagavā, viriyaparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi lokavidū vata so bhagavā, lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Khantipāramī sampanno itipi so bhagavā, khantiupapāramī sampanno itipi so bhagavā, khantiparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā, anuttaraṃ sappurisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saccapāramī sampanno itipi so bhagavā, saccaupapāramī sampanno itipi so bhagavā, saccaparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā, satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Adhiṭṭhānapāramī sampanno itipi so bhagavā, adhiṭṭhānaupapāramī sampanno itipi so bhagavā, adhiṭṭhānaparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi buddho vata so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Mettāpāramī sampanno itipi so bhagavā, mettāupapāramī sampanno itipi so bhagavā, mettāparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi bhagavā vata so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā, upekkhāupapāramī sampanno itipi so bhagavā, upekkhāparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā, buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato so bhagavā itipi bhagavā vata so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ sirasā namāmi. Etesaṃ ānubhāvena sabbaantarāyā ca vinassantu sabbadā. Niṭṭhitā. ສາທຸ ລັ່ນຄ້ອງ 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 ດີບໍ່ ເອີ ດີ ນຳບໍລິວານທີ່ຈົບໄປ ນຳມາສັ້ນໆ ແຕ່ທີ່ໄດ້ນຳພາຖວາຍປັດໄຈນະ ກ່ອນນະໂມພ້ອມກັນສາມເທື່ອດັງໆ ເອົານະໂມພ້ອມກັນເລີຍເດີ້ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ. Sudinnaṃ vata me dānaṃ. Dānaṃ me. Dānaṃ me. Parisuddhaṃ. Parisuddhaṃ. Paccayadānaṃ. Paccayadānaṃ. Nibbānaṃ. Nibbānaṃ. Paramaṃ sukhaṃ. Paramaṃ sukhaṃ. Dutiyampi. Tatiyampi. Sudinnaṃ vata me dānaṃ. Dānaṃ me parisuddhaṃ. Paccayadānaṃ. Paccayadānaṃ. Paccayadānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ປັດໄຈສ່ວນນີ້ແມ່ນສັດທາຂອງຊາວບ້ານກາງ ບ້ານເໜືອ ແລະບ້ານໃຕ້ ບ້ານທົ່ງ ບ້ານທ່າ ບ້ານໃກ້ຊິດມິດໃກ້ຄຽງ ພາຍໃນແລະຕ່າງປະເທດ ໄດ້ນ້ອມມານຳຖວາຍແກ່ພະພິກຂຸສົງຜູ້ຈະເລີນ ຂໍພະພິກຂຸສົງຈົ່ງຮັບ ເມື່ອຮັບແລ້ວເພື່ອປະໂຫຍດ ເພື່ອຄວາມສຸກແລະຄວາມຈະເລີນ ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຕະຫຼອດການນານດ້ວຍເທີ້ນ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ ລັ່ນຄ້ອງ ຄາລະວະເລີຍ ຄາລະວະພ້ອມກັນເລີຍ ເອົາຄາລະວະພ້ອມກັນເດີ້ ສາທຸ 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 Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando pannaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cat tāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ so upakappati, so ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. ກໍຖືວ່າຈົບລົງໄປໃນການໄຫວ້ພະຮັບສິນ ສູດປະລິດຕະມຸງຄຸນ ພະເທດສະໜາ ເປັນປະທານໂດຍຍາທ່ານພະ